بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تنویر کاظم جعفری دی طرفوں پنجابی وسیب نوں السلام علیکم تے جی آیاں نوں۔ اسیں تہاڈے آپنے چینل تے اج تہاڈے واسطے اک نویں غزل لے کے آئے آں۔ امید کردے آں کہ تہانوں ایہہ غزل پسند آئے گی۔ تسیں ایہنوں لائک کرو گے تے دوستاں دے نال ایہنوں اگے شیئر کرو گے۔ تے چلدے آں جی غزل دی طرف۔ غزل دا مطلع اے کہ موبائل کیتے خراب بندے۔ واہ! موبائل کیتے خراب بندے، جہان بھر دے نواب بندے۔ واہ واہ! موبائل کیتے خراب بندے، جہان بھر دے نواب بندے۔ واہ! ہنی دے گانے، سنی دی فلماں۔ واہ واہ! ہنی دے گانے، ہنی سنگھ۔ جی جی۔ سنی دی فلماں، سنی دیول۔ ہنی دے گانے، سنی دی فلماں، تے اس نوں سمجھن ثواب بندے۔ واہ! ہنی دے گانے، سنی دی فلماں، تے ایس نوں سمجھن ثواب بندے۔ اجے تے خوش نیں موبائل لے کے۔ واہ! اجے تے خوش نیں موبائل لے کے، پئے رب نوں دیسن حساب بندے۔ واہ! اجے تے خوش نیں موبائل لے کے، پئے رب نوں دیسن حساب بندے۔ نصیبو گاوے تے ہیر نچدی۔ واہ! نصیبو گاوے تے ہیر نچدی، پئے اوہنوں دیون گلاب بندے۔ واہ واہ! نصیبو گاوے تے ہیر نچدی، پئے اوس نوں دیون گلاب بندے۔ اور اک معاشرتی حوالے نال، اج کل دیکھو جی، پہلے لوکی کتاباں پڑھدے سن علم واسطے، کتاباں دے وچوں علم لبھدا سی، اوہ وکھری ونڈ کردے سن۔ اج کل جیہڑا اے جدید دور اے نا، تیزی دا دور اے، تے علم وی ذرا شارٹ ہو گیا اے۔ کس فارم وچ آ گیا اے؟ کرا کے فوٹو سٹیٹ پیپر۔ واہ! کرا کے فوٹو سٹیٹ پیپر تے بھل گئے نیں کتاب بندے۔ واہ! کرا کے فوٹو سٹیٹ پیپر تے بھل گئے نیں کتاب بندے۔ نچا کے کڑیاں لیا نئیں سکدے۔ واہ! نچا کے کڑیاں لیا نئیں سکدے۔ شاید کسے نوں غصہ لگ جاوے، لیکن اسیں معذرت پہلے کر رہے ہاں۔ نچا کے کڑیاں لیا نئیں سکدے، جہان تے انقلاب بندے۔ واہ واہ! نچا کے کڑیاں لیا نئیں سکدے، جہان تے انقلاب بندے۔ ایہہ کرسیاں دا ہی مسئلہ اے۔ واہ! ایہہ کرسیاں دا ہی مسئلہ اے، خطیب ہو گئے خراب بندے۔ واہ واہ! خطیب ہو گئے خراب بندے۔ موبائل کیتے خراب بندے، جہان بھر دے نواب بندے۔ بہت۔